Dan. Ini, Dan. Kau wong mano, Dan? Sekayu, eh? Nah, ada pula wong Pagar Alam tinggal Sekayu, eh. Tapi kau dak ngerti bahasa anu, Pagar Alam, eh. Yo, Sini dulu, sini, eh. Sini. Sini, sini. Kau melok ketawa bae. Kau harus bergaul, banyak-banyak bergaul. Jangan galak gaul bae. Bergaul. Ini, ya. Teluk Bayur, eh. Dia ni tiap malam minggu kalau di dusun itu kan selalu ke pesta, ya. Tiap malam minggu, kalau waktu suruh nyanyi. Nah, Ti, nyanyilah kaba ni. Dia pantau. Indak. Oh, ngapa dia indak? Ajo lah, kawan. Kesempatan. Jarang-jarang dia nak ngajung nyanyi. Indak, aku maluan. Oh, ngapa nak malu awak bercelana? Eh? Pandaknya. Dia berdiri apa? Ajo besok pagi tiap nak ke sungai, kan bawa bambu atau bawa anu itu labu, eh, untuk isi banyu, eh. Balik, eh, ngapali lagu. Dapatlah lagu sikok. Sikok lagu yang diapal ni. Lagu Teluk Bayur. Ha, eh? Pas ini, lah siap tu, lah merasa apal nian, malam minggu tu ke pesta, pelah kita rembak ini, anu, ke pesta. Oh, begitu ke pesta, siap nian dipanggil, minta panggilan itu. Dia ni belum, jangan ke naik panggung itu, megang mic lagi belum pernah. Mic itu on apa off tidak tahu dia. Ya. Baiklah, uji MC, selanjutnya kita panggilkan Siti dari Kampung Tiga. Nyo, maju dia pegang. Pot, rambut kuncit dua, baju rendo-rendo je. Sampai di panggung tu, oh, uji MC tu nunjuk ke anu, mic. Sambutnye lah tu. Tak ngerti dah dia ni. On apa off? Rupanya on. Tempelnye sini. Lajulah ke DJ kemaluan lagi, rimbak ini. Oh, eh. Uh, juang di tenda. Kan kedengeran, eh. Pas dia nyanyi, ah, musik itu, uji mamang. Lagu apa, Dek? Ini, Mang. Teluk Bayur. Oh, belum lah ada intro lah bejoget. Oh, ni bergeol-geol main ni. Ha? Eh, na, na, na. No, nyanyi dia. Selamat tinggal Bayur Permai. Dok, ngapa sasa di mak? Ah, bodoh, eh. Pas yang dengan, "Oh ya, oh, Mamang Ben, teluk ketinggalan." Kan Teluk Bayur, pas diulang. Diulang ni, "Selamat tinggal Teluk Bayur Permai." Nompai ada juga hasil. Oh, iya. Ah, ya, upahnya bebek ni lah. Sudah bebek bobok. Sudah bebek, bobok.